Te senotte jara gaonburo ago, manuchunor ekkan je question anobo, siyan olode sale gaonburo une hi guri paribak? Ar gaonburo une hi guri paribakke? Crime an oye, mui jate authorities unore idu hobor no dong para, tumi jodi agree ode oi, thik age, tomar resolve goro, siyan mui tomare hinamai help gurim, ekkan consensus solution ot jebatte. Ar tumi jodi no sunode oi, sale mui hinamai authorities unore, EAC re, thanare hobor didim. Siyan olode hinamai power an. Actual sense e power an hi? Actual sense e gaonburo do noi, headman unor power an olode bele ei offense an oye, ba ei offense an obar jar, tui jodi no sunocchi oi, mui sale sorkarore hobor didim, te senotte mui sorkaro idu jebar agedi tumi hinamai hi hobo, ei hodani hinamai tomar je somossyan age, siyan hinamai somadan hinamai goro. Bile tui drug khele, tui either bondo gor, nohole mui hobor didim. Haron mui jodi hobor didonge oi, to ugure criminal charge obo. Bile to mokkole pide pide uye. Tui jodi solve no goroj, sale mui hobor didim. Tare je appoint gojjon, te je inform guri pare, appropriate ba channel onujayi te inform guri pare, ta power olode siyen. Hintu siyen te hono bichar guri di no pare. Hono ettet lega nei. Te senotte be careful. Ar once again, Chakma uno problem, gaonburo une jodi no than de oi, jadoge te ole te ami hene somossya somadan guribo. Somossya somadan olode gaonburo bo bana iyen hoi pare de, mui bile inform guri dim, inform guri no dile tor various criminal charges ebo, serious charges ebo, tui senotte solve gor. Se hobor bana se power an age de. Te siyan no jodi manuchune ta hodan suni sunai, adamor murubbi hisebe thik, dono party raji onne thik age. Hintu tar hono adjudicatory power nei. Tar appointment ikko particular aino under e oi. Te se aino under e ole, te jodi se ain no jodi hinamai no pore de oi, no gore de oi, te bipodot poribo. Te senotte mui hinamai hi hobo, ei je ghotona ani gotte. Bile hinamai Rup Singh Chakma dair family dispute toi, icche veteran iduro lunge goi. 15 tarik June mas, Dipankar Chakma ekkan order pass gojje. Uguredi lega agede prohibitory order. Te dilo order an ekkore birat hinamai hi hobo, jaje dukke guri hinamai order dilo, whereas, whereas, whereas. Te prohibitory order dilo. Te prohibitory order bujhiye, section 144 pojje, mui do section 144 or expert. Haron Somar Jibon dayar biruddhe je ADC bo ekkan false case lagiye, siyan aro mui khonno khonno guri pori pura iye guri guri compensation anibar stage ot lungongoi. Te prohibitory order honna use guri pare? Prohibitory order bana sub-divisional magistrate e pare de. SDO pore, deputy commissioner ba district magistrate o pore. Plus executive magistrate. Executive magistrate olode ekdagi certain rank or police officer onore. Police officer, executive magistrate. AC une paron de. Te ei je headman nu age, Dipankar Chakma. Te hi IAS officer iye de? District magistrate iye de te? Na Arunachal Pradesh civil service officer iye de? Te je prohibitory order der, hottoman order der, tumi sinte gojjo? Te to emon bhabe Changma unore degar, te prohibitory order guri pare, te deputy commissioner, te SDO, te executive magistrate. Siyen do hono hissu bepar noi Changma unor moddhe, tui jodi sigon guri no sach. Hintu dangor guri nile to siyen birat bepar. Tui impersonate gorotte mui executive magistrate. Tui impersonate gorotte mui SDO. Tui impersonate gorotte mui deputy commissioner. Hittey, tumi bohut jagat no dego? Manye jene je mui CBI officer, mui police officer, hole no hole manyore loot goron jodi, siyan olode impersonation. Te je jinissan noi Dipankar Chakma, te jene je olode ba prohibitory order. Prohibitory order hokke hon situation ot hinamai apply guri pare? Siyan olode section 134 CrPC-t lega age. Section 134 CrPC jibonot pojje, hole hinamai aro bor hoda oi, te nije no pojje guri tumi hinamai se dhoronor bor bor order iye. Te jodi icche eta ore prohibitory order use gore, icche uta ore te prohibitory order use gore, tale jodi politically influence oi, hono ekko MLA candidate, MLA re support gore de oi, manuchune do berei no pariba ok. Ama Chakma area nit idikke guri jodi prohibitory order use goron de oi, adamot do manuchune egottor oi no paribak. Bapre, prohibitory order section 144 hi sigon jinissi? State-e jekke hobo more than five persons assembly bondo, siyen hi sigon jinissi? Siyen sigon jinis noi. Te je jinissan gojji, ek olode siyen. Te bego lastedi jekke sign majjegoi, ekkore seal lo sutto. Dette GB Bijoypur 1 cum President Arunachal Pradesh Chakma Gaonbura Council. Tor appointment oyede Bijoypur 1-ot. First olode siyen. Tui notice dotte se manuchchun lakke Bijoypur 2-t. Te mui senotte beginning-ot hoyonge, daino EAC under-e je jurisdiction-ani age, siyen hi tui Papum Pare jene je solve guribe na? Na se EAC bore paribo de? Tui se jinissan goror. Aro hinamai sidiyanot lega agede Arunachal Pradesh Chakma Gaonbura Council Court. Hon aino under-e lega agede? Je Assam Frontier Administration of Justice rule-ot lega agede tumi separate court establish guri pariba? Bharotot hi hina Musulmanunor Sharia ain solede? Na idu hinamai Chakmaunor alo separate guri tumi hinamai court establish guri pariba de? Mui je hodan hoyong from the beginning, tumi no sunor carefully. Ba ijabot buji no ejo, hi hojone tomare no hon. Village authorities-or decision ADC, ADC-ttun DC, DC-ttun High Court, High Court-ottun Supreme Court. Tui goda se system-or ekkan ongso. Hille judi ei dhoronor abuse of power Indian judiciary-r maddhome, Indian ainor maddhome gora oi, tumi baji patta noi. Hi hojone baji patta noi. Hille judi ei issue-an judi Supreme Court-o idu, High Court-o idu ana oide, na hile Arunachal Pradeshot jidukgun manuchun agon, ei je gaonburaun ei dikke dik guri separate administration, court system establish gurine guri Indian justice system-ore hinamai gurine guri tara gotton, tomar samra tuli dibak. Tumi no bujo de. Judge-unor obosta tumi hobor no po tomar olanti. Te senotte hongotte ei dhoronor hamani tumi jiyeni goror, ei je honna je tomare buddhi degi, hon pondite Arunachal Pradesh Chakma Gaonbura Council Court, tumi nije no bujo. Te senotte hiyo jone bodoi no poro Assam Frontier Administration of Justice rule, ar hiyo jone tomar nijor appointment letter pojjonto no dego, tomar hi power diye iye noi. Te senotte hongotte be careful. Tumi nijore nije district magistrate hisebe assume no gojjo, SDO hisebe no gojjo, executive magistrate hisebe no gojjo, ar ekkan separate justice system tumi establish no gojjo. Siyen jodi establish gore de oi hinamai bipodot puriba. Te senotte je hodani age, siyeni hinamai ei je tumi goror, siyeni birat dukkojonok ghotona. Icche ei dhoronor ghotona oye hine Rup Singh Chakma sidi likke. Rup Singh dair tara case-or se dispute-an alada. That will be decided on merits. Honna right, honna wrong, sen alada bhabe decide obo. Hintu iggo gaonburo, iggo headman, te nijore nije alada iggo court establish guri no paribo, alada ekkan hinamai evidence record guri no paribo. Evidence record guri no paribo, sen already court case-ot hinamai section-ot hinamai lega age, section 12 mi hodok mui hoyong, tara police officer noi, Indian Evidence Act under-e, sorry, 6(2) regulation-ot. Ta tumi hi role play gorotte? Te senotte mui once again hongor, Chakma somajot tumi jodi ain kanun follow no goro, orajok solibo de, jongol raj. Te senotte ei sidiyan likkeyo, tumi sinta guri so, iggo sadharon manye complain gojje de, Rup Singh Chakma. Te hono mui student union president hisebe no gore. Ama bure idi kyori bisaror. Ei siyan sidi likki. Chief Secretary jekke pojje, mor mone hoi tar mada harap oi jiyegoi. Iyen hi gotton? Te senotte Deputy Commissioner-e instruction diye, Deputy Commissioner daba daba hine order pass gojje. Hitte ei? Je haman tumi goror, Arunachal Pradesh Chakma Gaonbura Council Court, siyen almost je Indian justice system-an age Arunachalot, siyenottun alada guri deshdrohi hisabe guri paron, jodi sande oi. Tumi siyan gorotte. Action no lobo se jinissan. Siyan je hottoman dangor criminal offence, tumi buji no paror. Te senotte jiune tomare advice don, lobo no pojje guri, siun tara nije hoi no paron. Bohut jagat Chakmaune bana manyore baji don de, nije no ejon. Te je jaganot state administration-e puro sekena boji egoi ebong order issue gotte baddo oye, tumi siyen sigon jinis mone gorotte, sigon jinis mone no gojjo. Ei matter-an jodi hinamai Supreme Court-ot eje ebong appropriate action no lone, jodi Rup Singh-e jodi decide gore de mui Supreme Court-ot jem, mui High Court-ot jem, Dipankar Chakma do baji patto noi. Enquiry ole baki une jiune birat APCGB court goror, tumi nije hagoj potro ani padi pele bolai hoba de mui do member noi. Crime gorot, se aro judiciary biruddhe. Judiciary biruddhe crime gorotte. Te senotte mui once again hongor, je hamani goror, seni no gojjo. Mui ain no hobor no pang, senotte mui hono crime guri no parim. Mui hobor no pang. Bile milebore dik guri appropriately hinamai touch gorle offense edi, site de siyen tumi hon touch guri no pariba. Not knowing the law is not the excuse to hinamai bagi to commit any offense. Tumi je nitto order pass goro, iyot meeting guri no pariba, obot meeting guri no pariba, se order ani pass no gojjo. Toma order lega age, tumi political hinamai hi hobo activities, anti governmental activities participate guri no paro. Tumi siyeni goro. Please understand one thing. Tumi ultimately olode hinamai sorkari agent, ek poisa ade bade, ek poisa no hoye bade. Otoso tumi ami jekke dol hoda hoi, bile illegal census no gojjo, sekke amare jene je manuchunore bule bulai birat kore hur hur guri jene je tumi information collect gorogoi, tumi sorkari agentottun bej hono dangor noi. Chakma une khomota ani hinamai no bujun hini. Tomar power ani age hini. Icche mui e hoda ani no holung undi. Judi ei opobebohar no do, edok arrogant aro. Mane birat hinamai hi hobo mone hotte to gaonburo bo iye, gaonburo association baneye go illegal unconstitutional court baneyon ar birat jatiyo storor neta Chakma somajot. Hole harap pan. Nije tumi nije no poro, tumi poro na. Tomar ekkan power don, tumi function gojjon. Je manuccho nijor power, nijor function pori ne pori, nijor limitation ani buji ne buji ham no guribo, sibe bipodot poribo de. Ei senotte icche ei hodan oyede. Te senotte once again, mui aro once again, mui Dipankaror chidi an hinamai, mui appointment letter an hinamai hi hobo, manucchuno idu buje dongor. Siyan hone hoi mui sej gurim. Tar order or appointment, jiyan mui WhatsApp ot sari dong, Facebook ot. First, tar je order an age, siyan olode, "The above appointment does not confer any right on the incumbent to claim any remuneration whatsoever, and this appointment is liable to be cancelled at any time without assigning any reason." Dipankar Chakma ba bagi je headman un appoint on, tumi gaonbura noi, no holeyo gaonbura, misrepresentation ot puriba, impersonation ot puriba. Impersonation olode CBI officer no oye guri, CBI officer holo na, gaonbura no oye guri, gaonbura holo na. Ar gaonburattun hinamai hi hobo, election arene guri, headman election arene are, hi hojono jodi abar general secretary dan, hi hojono office bearer san, sekke hino bipodot puriba. Te senotte hongotte, Dipankaror appointment an tui aro sun. Ek poisa pede noi remuneration, tore hono karon sara tore sack guri paribak. Te iyan olode ekkan informal administrative convenience, bana manuchchune deal guribatte. Ek olode siyan. Dui, to haman olode, "The headman shall watch and report on any vagrant or any bad or suspicious character found within his jurisdiction if he has reasonable grounds for suspecting that he has committed or about to commit an offence." Mane toma area jodi hono bad character ene, to area, to adamo bidire, tui degocche ete crime guribo, se jinissan tui inform guribe de. Tin number, "It shall be the duty, shall be," mane mandatorily tui duty guri ebe de. Siyan olode, "To report on appropriate authority," se police hok, ADC hok, EAC hok, "as soon as possible, all crimes, violent deaths, serious accident occurring within its jurisdiction." Mane crime ole siyan dena. Then number ser olode, "Headman has no right to participate in any agitation program." Tumi hono protest ot jei no pariba de, siyan RPC hok, citizenship hok, je odo sat. Haron tumi se daitto an loyo de. Siyan thoroughly lega age de. Aro tor je decision an obo, siyan hono political consideration no oi no pariba. Ei tumi je ekkere hinamai indi vote bejor loi, undi vote bejor loi, ei MLA pore campaign goror, ui MLA pore campaign goror, jiggun hinamai hi obo gaonbura ago. Tomare jodi igo MLA candidate toi photo tulli je tuli, jodi paste guri don, tara jodi honde oi, ete politically influence belongs to this candidate, this party, tomar appointment siyo doi sack. Te last part-an olode, "It shall also be duty of headman to cooperate and assist the government agencies in implementing any programs and policies in their respective jurisdiction. Mui je hodan hoyo, tumi sorkarore hono ekkan program gorle gi, tumi magana bala dibe bade. Ebong tumi magana bala di diye jotte e jabot. Iggo boje no hoye uri. Ebong siyeni tumi sorkare jodi Chakma birodhi, Hajong birodhi gorode oi, tumi siyeni guri pebade. Te senotte hinamai illegal census-ot oneke hinamai gojjon. Te tumi jodi ei jinissan bujo, Changma-une jodi bujon de oi, tara power function hi, ami bohut suge thebong. Te senotte tumi je power ani age seni gojjo. Once again, tumi hino khomotar opobebohar gurinei guri prohibitory order use no gojjo. Tomar hono adjudication power nei. Tomar appointment letter ani siyo. Adjudication power nei. Assam Frontier Justice Regulation to thi lega age, siyen judo, iyen judo. Tomar do appointment even Assam Frontier Administration of Justice Regulation do gora no hoy. It means you cannot exercise that power. Tomare bana informal basis-e, unofficial basis-e appointment donde. Ar tumi do noyo jino edok hinamoi hi hobo power holo. Etare ole hokkor, utare ole hokkor. Sejanotte as government agent hisebe, government agent hisebe hinamoi tumi ham goro. Te senotte tumi siyot hono judge noi. Tumi separate court establish gotto. Tumi hono executive magistrate noi. Tumi hono judicial magistrate noi. Tumi hono hinamoi deputy commissioner noi. Tumi je jinisani goron. Te siyani golle hi hobo? Ei dhoronor system clean up guribatte eja pore. Ebong ami iyen ette baddo oyede, haron somaj advance oye, manuchchune bohut advance oyon, bohut manuj jara nuo nuo appointment odon hinamoi hi hobo gaonburo hisebe, Ingreji di janon, Google-ot dile hinamoi notice pai, copy guri pare, te abucche gurinei guri birat Ingrejidi ligi lugai, adame guno to puri nuaron, mone oron birat tara ekko powerful authority. Aro fine do impose gotton. Fine impose gotton, illegal hinamoi chart banadon, illegal hinamoi iye banadon. Ei je power ani age, tumi hi hono residence certificate di paro? Tumi do do. Residence certificate tan ei order ani onujayi valid? Absolutely not. Te senotte be careful. Tomar appointment letter ani jeni age, seni poro. Seni no porle hi oi? Judge oleyo action loja oi. Sorkari officer oleyo action neja oi, tui je ode sa, minister oleyo tui hinamoi, you are bound by the law and your appointment letter. Home Minister of India, te hono Prime Minister-or function perform guri no pare. Sidikke guri tor je appointment letter an age, tui siyanor baire je patte no di. Te senotte tumi jiyeni guri ejo, siyeni edok bilon porjonto hinamoi orajokota solye, fantastic, hono problem no elo. Hintu jekke ami degibo bile somajot orajokota soler, bej gotton, ekkore judge uniyo amare bisar gotton di, iyot ole permission dedon, ubot ole permission dedon, siyenitte jodi sadharon manuchchune tarar je rights ani age, siyeni tara jodi deprive on, manyor jodi iye oi, khoti oi, individual iye ure, sekke hintu action lo obo. Te se action an olode iyen hono particular iye to noi, system an clean up guribatte. Arunachal Pradesh government-or daitto age, ei jinisani no guriba. Last point je jinisan hobar sangor, Chief Secretary ekko complainant, jibe direct party in a case, Rup Singh Chakma. Tar ekkan complaint noi, tumi sinta guri so, goda system shake up oi jiyegoi. Se order an jiyan pass oye, se guruttoan tumi jodi bujode oi, sale mui je hodani hongor, seni dole dole suniba, guriba, ebong khomotar opobebohar no guriba. Ar hiyo jone jodi mone goronde oi, ami still Arunachal Pradesh Chakma Gaonbura Council Code banebong, tumi sekke jailot jeba. Impersonation as a judge.